Tsükünü sala sükütoni. Chepa kümre küsü Venü Vadeo Chozuba area. Mu pu Chozuba area lü küvetho thieno süvo künüba. Pu kretho Vemele Thingo Chokri area. Hisao lü Vevo Rhakho mu Rhiku Thele. Nisi dodi la no yo. Johi Rhakho, Johi Rhakho, nom za she kho non tre tho za pithi me. Category lü chepa kümre küsü Venü Vadeo Chozuba area veta. Attention, please. Rukukoto Keso. Rukukoto Keso. Please come and pick your friend's name. Katukuna Olashiri, chepa kümre küsü Venü Vadeo Chozuba area vede.